Юрла посадын куимӧт пырся ни чулӧтчис «Содружество» нима фестиваль. Тавося мероприятие йылісь паськытжыка висьтасяс менам коллега Надежда Кривощёкова. «Чужьинские звёзды» нима чукӧр таво пондас принимайтны участие «Содружество» нима фестивальын уже не медодззаись ни. Таво нія вайӧмась народнӧй танец да народнӧй сёян. И надейтчӧны, мый локтӧм отирлӧ нылӧн представлениеыс бура гленитчас. И вот прямо ребята очень полюбили национальную кухню. Вроде вот дома так парёночки, вот и ждут ребята, что правда хотим прямо вот и шанежков, пирожков отведать. И своё привезли. Фестиваль «Содружество» ӧктӧ отирӧс уна пельӧссэзісь: Кӧсинскӧй, Кӧчевскӧй, Юрлинскӧй, а таво примитіс участие эшӧ и Юсьвинскӧй район. Фестивальлӧн шӧр могӧн лоӧ ӧтлаӧтны велӧтчан заведениеэз этнокультурнӧй направленность сьӧрті. Хотелось вот этим фестивалем показать, что мы вот такие вот именно дружные, которые помнят наши истоки, нашу родину любят. То, что наши дети на сегодняшний день с компьютерами очень связаны, хотелось ещё как бы от компьютеров их отвлечь и показать, что в самом деле вот они вот такие способные, они умеют, они поддерживают наши традиции, наши русские, коми-пермяцкие традиции. Программа вӧлі паськыт. 12 коллектив вермасисӧ ӧтамӧд коласын быдкодь творческӧй да спортивнӧй конкурссэзын. Вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь мастер-классэз, кытӧн челядь вермисӧ велӧтчыны быдкодь берся дорӧ. Ме хочу челядьсӧ велӧтны кыйны пояссэз. Нательнӧй поясочеккез. Нія самӧй простӧй, нія служитӧны оберегӧн. Сэтшӧм пояс новйӧтӧны тушавын не снимая. Аня эшӧ некӧр абу пондылӧм кыйны пояссэз да кушаккез. Нылочкаэз лыддьӧны, мый пояссэз-обереггез и быль вермасӧ отсавны быдкодь тшыкӧтӧмись. Да вроде как бы не очень сложно, только запутываешься в первый раз, потому что непривычно. А вот так-то, если, к примеру, у тебя был бы такой пояс-оберег, ты бы носила его? Ну, если, например, только в закладке куда-нибудь в книге, может быть. Том отир дзарньӧвсянь эз кольччы бокын и ӧння кадся направлениеэз. Сэтшӧмӧн лоис современнӧй танец флешмоб, кӧда дорӧ нія интересӧн да чожа велӧтчисӧ. Это очень энергичный танец, движения русско-народные. И этот танец, он живой. Ну, не знаю, мне понравилось. Я довольна. Не пожалела, что приехала. Кыдз лыддьӧны нылочкаэз, эттшӧм мероприятиеэз бура ӧтлаӧтӧны отирӧс, адззисьӧны виль ёрттэз, тӧдӧны виль знаниеэз национальнӧй традиция сьӧрті. Фестиваль «Содружество» лоӧ бур примерӧн, кыдз позьӧ тӧдсӧтны ӧння када челядьӧс да том пӧлӧсӧс этнокультуракӧт. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».